Guys, welcome back. ལྡི་ལི་ནས་སྐད་བཏང་ཡིན་པ་ད། བློ་བཟང་། བློ་བཟང་ག་ལོར། བློ་བཟང་ 22 ལབ་ག་ལོ། བློ་བཟང་ 22 སྐད་བཏང་ཡིན་པ་ལྡི་ལི་ནས། ཨ་ནི་དྲི་བ་ཁ་ཤས་ཤིག་བསྐུར་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་ཁྱོད་ཚོ་གི་དྲི་བ་རེད་ད། མང་ཆེ་ངས་མ་རེད་ད། ཁྱོད་ཚོ་གི་དྲི་བ་རེད། ཁྱོད་ཚོ་ལན་རག་ན་ཝ་ལ་དེ་ thanks ལབ་རོགས་བྱས་ལོ། Okay. ལན་མ་རག་ན་ next day, next time རེད་དེ། བློ་བཟང་ 22 ཐུག་ར་ང་ཚོ་བྱས་ན། Okay. དྲི་བ་གཞན་ཚོ་མ་རེད་ད་ཡ། First དྲི་བ། YouTube career རེད་ར། ག་རེ་འགྲོ། ཡག་པོ་འགྲོ། ག་རེ་འགྲོ། ག་རེ་འགྲོ། ག་འདྲས་འགྲོ་གི་འདུག་ལབ་ན། དང་པོ་ཉིད་ལ་ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨ་ནི་ཅི་ཞིག་ག་འདྲ་ད་ YouTube ཡག་པོ་འགྲོ་གི་འདུག་ར་ཡ། དེ་རིང་ང་ལ་ཡ་ haters ལས་མང་ང་ supporter མང་ང་འདུག་ར་བོད་པ་ལ། ཨ་ནི་ཡོང་ཞིང་ thank you ལབ་ལ། Okay, okay. ད་མི་གི་སི། མི་ཡན་དེ་ད་ YouTube དེང་སང་བཟོ་མཁན་གསར་པ་མང་པོ་ད་ཡ་བོད་པ་ནང་ལོགས་ལ། ཨ་ནི། ད་ཁྱོད་རང་ལ་ལྟ་མཁན་མང་པོ་ཡོད་རེད་ད། Okay. ད་བློ་བཟང་ 22 ལ་ཆགས་ན་བསམ་གྱི་ཡོད་རེད་ད་ཁ་ཤས། བསམ་གྱི་ ཡོད་རེད། བསམ་གྱི་ཡོད་རེད་ན་ངས་བསམ་གྱི་ཡོད་རེད། ད་ཨ་ཙི་ YouTube ནང་ལས་ཆགས་ན་བསམ་གྱི་ཡོད་རེད་ད། ཅི་ཁོང་ཚོ་ལ་ག་ལས་ད་དེ་ YouTube ཚོད་ལྟ་ལས་མི་ཚེ་ཁྱོད་ཀྱི་ད་ལྟ་ད་ primary income ལ་ག་འདྲ་རེད། ཨ་ནི་ཁྱོད་ཀྱི་འབྲས་བུ་འདི་འགྲེལ་བཤད་རྒྱག་བྱས། ཨ་ནི་ཁྱོད་ཀྱི་འོ་འདི་བྱེད་ན། Can you like make a living out of it, like? I don't think གི་ YouTube life གང་ཚང་འགྲོ་གི་རེད་བསམ་གི་མི་འདུག་ག་ཅི་ན་ see, just like TikTok, TikTok India ལ་ ban ཆགས་ས། འོན་ཏེ་འགྲོ་ YouTube ག་རེ་བྱུང་ཟེར་བ་ལ། I think ང་ད་ལྟ་ just for a while job ང་རང་ main ལས་ཀ་ཅིག་མ་རག་བར་དུ་ད་ང་ YouTube རང་ depend བྱས། Otherwise དང་པོ་ཤོར་ར་ཡ། YouTube income ད་ཡག་པོ་འདུག་ད་ར། Like side to side རང་ལས་ཀ་བི་བྱེད་ཀྱི་ན། ཨ་ནི་ YouTube བི་བྱེད་ཀྱི་ན། Like kind of pocket money ཡག་པོ་ད་ར་ཡོད་རེད། ཡག་པོ་འདུག But not for lifetime. ཡག་པོ་འདུག་གི་དཔེ་ཡག་པོ་འདུག་དཔེ་ཡག་པོ་འདུག་དཔེ་ཡག་པོ་འདུག 70K ལས་ཟེར་ཡ། 100K འགྲོ་ད་མགྱོགས་པོ་སླེབས་བསམ་གི་འདུག་ཡ། 100K འགྲོ་ད་ཁྱོད་ཀྱི་ 100K སླེབས་ན་ཁྱོད་འདི་ Silver Play Button རེད་ར། ཨ་མ་ཨེ་ག་སླེབས་ན་ང་ཡེ་ཤི་ག་ད་ I don't think ལོ་གཅིག་སེ་ར་བསམ་གི་མི་འདུག་ང་མ་ག་ལས་རྒྱག་འདུག་ལོ། མགྱོགས་པོ་ར་ཡ་མེ་ལ་མི། Yeah. Okay, okay. Relationships. ཁྱོད་རང་གི What's your relationship status? ག་རེ། It's complicated དང་འདྲ་ཡ་རེད་ཁ་ར། རེད། Please elaborate. It's complicated. མགོ་ཚིག་མི་འདུག་དང་འདྲ་ཡ། ག་རེ་ཡིན་ག་ཡིན་མདོག་མདོག་མེད་མདོག་མདོག་རེད་ཤི་ད། ཆ་ག་ཅང་ཧ་བདེ་གི་རེད་ཤི་འདུག་ཨ་ལེ། ཡིན། མི་འོང་བོ་བྲོས་ལི་དུ་ཡ། ཁྱོད་ཀྱི་ད། རྒྱ་བུ་མཉམ་ཆགས་ས་རེད་དེ། རྒྱ་བུ་མཉམ་དུ་དགའ་བོ་ཅི་བསྡད་བྱ་ད། རྒྱ་བུ་མཉམ་དགའ་བོ་ཅི་བསྡད་བྱ། བྱིན་ན་ཁྱེད་ད་ཡོད་མ་རེད་ད། སུ་བདེ་བ་ར། དེ་ནས་མི་ཚོས་ད་བོད་པ་ཡིན་ན་བྲོས་ཁུར་ཁུར་ར་ཡ། ཡ་ཡོད་ར་ཡ། ཁྱོད་འོ་ནི་ཚོ་ལ་ཁྱོད་ like ལན་ག་རེ་རྒྱག་ཁྱོད་ relationship ད་རྒྱ་བུ་མཉམ་དུ་ཡོད་ཅི་བསྡད་བྱ། བོད་པའི་བུ་མཉམ་བྱེད་ཀྱི་མི་འདུག་འོན་ཏེ་ལན་ག་རེ་རྒྱག་ཡོད་ཀྱི། ཨེ་འདྲ་མ་རེད་ད་ལོ། ང་བོད་པའི་བུ་དགའ་བོ་མེད་ཡ་མ་རེད། བོད་པའི་བུ་མཉམ་དགའ་བོ་མ་ཆགས་པའི་མ་རེད་ད་ཡ། Like ང་ this སྔོན་ལ་ད་ that YouTube མ་བཟོས་སྔོན་ལ། ང་ this famous མ་ཆགས་སྔོན་ལ་ད་ of course ང་དེ་སྔོན་ལ་བོད་པའི་བུ་དགའ་བོ་ཡོད་ར། But ང་ YouTube ནས་ this famous ཆགས་ས་ཅོ་ར། Like recently ང་བོད་པའི་བུ་ཞིག་དགའ་བོ་རེད་ད་ར། ཨོ། ཅེ། ཡ། མི་ཚོས་ཧ་གོ་མ་ར། སུ་གཅིག་ཧ་གོ་མ་ར། འོ་དེ་ངས་ social media ལ་ལབ་མ་ར། ག་ཅི་ན་ན། ཁ་ལོ་ལམ་སང་མི་མིག་ཟུག་ཆོ་ཆོ་ཅིག་ད་ལམ་སང་པོག་ཆི་ད། དཔེ་མཚོན་ན་ངས་ཁོ་འགྲོ་ཞིག་ལམ་དེ་ Instagram story བླུགས་ན། ཁོ་གི་རོགས་པ་གང་ཟག་ཁོ་ལ་ལམ་སང་ཡིར། ཁེ་ཏེ་བློ་བཟང་ཁྲིན་ཤན་མཉམ་ད་ཁ་ཅིག་ story ཁ་རེ་ཅིག་ཡ་པོག་ཆེ་གོ་ད། ཨ་ནི་ཡོང་ཕྱིན་ནས་ relation ཏིས་ཐོ་ར་འགྲོ་ད། ང་ཡ་མ་བུ་ཅིག་མཉམ་དགའ་བོ་ཆགས་རེད་ཡ། ཉིས་སྟོང་མ་རེད། 2022 ལ་ཧོ། ཟླ་བ་གསུམ་ཧོ། བོད་པའི་བུ་མཉམ་ཟླ་བ་གསུམ་དགའ་བོ་ཆགས་རེད། ཨ་ནི་ཨོ་ཟེར་གོ་དེ་སྟ་ར། But then ང་ཚོ་གི་ཁ་ཆའོ་ཆེས་ག་ཅི་ན་ཁོ་ཨ་ཅག་ཧ་གོ་ར། ཁོ་ family ཧ་གོ་སོང་། ཁོ་ family གི་ལམ་སང་ཁོ་དེ་གོ་ཆི་མ་རེད་ལེ་ཡ། ང་བོད་པའི་བུ་མཉམ་དགའ་བོ་མ་ཆགས་མ་ད། ཁི་སི་ཆི་ཆི་མི་འདུག་ལེ། ཁི་སི་ཆི་ཆི་མི་འདུག་ད། ཞེ་མ་ད་ of course བོད་པ་སོ་སོའི་བུ་མཉམ་དགའ་བོ་སོ་སོ་ཁ་ལོ་སྐད་ཆ་བཤད་ནས་བས་བདེ་བོ་འདུག་རྩེད་རྒྱག་ནས་བས་བདེ་བོ་འདུག་དེ་ཤེས་གི་རྩེད་རྒྱག་དུས་ཙམ་པ་ལ་སྐད་ཆ་ explain བྱས་ལ་བས་བདེ་བོ་ར། རྒྱ་ག་མཉམ་དུ་ད་ཁག་པོ་འགྲོ་ར། ད་ང་རྩེད་རྒྱག་ར་ཕ་ཚོས་འདི་མགོ་ཚད་མེད་ཀྱོ། ང་ར་ཡི་མགོ་ཚད་མེད། Okay, okay, okay. ཨ་བོ་ལ། ད་མི་འོང་བོ་ལ་ཟེར། མི་འོང་བོ་ལ་ཟེར། ད་ཁྱོད་ཀྱི་ YouTube ད་མི་ཁྱོད་ད་ཡི་ལ་ཟེར། མི་ཚེ་གང་ཚང་བྱས་མེད་ལ་ཟེར། མི་ཚེ་གང་ཚང་བྱས་མེད། Job འགྲོ། ཁྱོད་ future ལ་ཁྱོད་ goals ཚོ་ག་རེ་ཡོད་ད་ཅིག next year འགྲོ། Next 2, 3 years ན་ཡ། ཁྱོད་ YouTube ད་བྱེད་དུས་ད། Okay, okay. ང་ལོ་གཉིས་གསུམ་ན་ང་རང་ཡ། ང་རང་ wish དང་ད་ང་རང་འདི་ཆགས་ན་བསམ་གི་ད་ར། ད་ང་ཕྱི་ལོགས་འགྲོ། Of course མི་ཚང་མ་ཕྱི་ལོགས་འགྲོ་ try བྱེད་དགོས་མ་རེད། ཕྱི་རྒྱལ་ལ། Yes. Okay, okay. ཕྱི་ལོགས་འགྲོ། ལས་ཀ་ཡག་པོ་ཅིག་བྱེད། མི་ཡག་པོ་ཅིག་འཚོལ། ད་ང་འགྲོ་བྱས་ན་རྗེས་མ་ང་ཕྱི་རུ་ཅིག་ཐར་ན། ཤོག་གུ་རོ་ར་བྱུང་ན་ཨ་ནི་མི་རྒན་མོ་ཅིག་བྱས་ཆང་ས་རྒྱག་སྡོད། ཆང་ས་རྒྱག་ཨ་ནི་ཡག་པོ་བྱས་སྡོད། ལའིབ་གོལ་འདི་ལ་ཡི་ར། ཨོ་ནི་ལས་ཀ་ཡག་པོ་ཅིག་བྱེད། ལའིབ་ཡག་པོ་ཅིག་སེ་ཊལ་ཆགས། མི་རྒན་མོ་ཅིག་བྱས་ཆང་ས་རྒྱག་འདི་ར་འདི། ཡེ་སི། བོད་པ་ཡང་ཆང་ས་རྒྱག་འདི་ལ་སེམས་ཁྲལ་མ་བྱེད་ཨ། Guys, ད་བོད་པ་ཡང་ཏེ་ཀོ་མེན་ཊི་ཆེན་པོ་ཡོད་ད་ཏེ། Once and for all ར། Once and for all clear བྱེད་ས་ཡོད་ད་ད་ས། བོད་པ་རང་ཡང་ཆང་ས་རྒྱག་ཡིན་ལ་ད་ས། ཨ་ནི་ཇི་ནི་མོ་གི་རྒྱ་རོགས་པ་འགྲོ་ད་ཊ་རན་སི་ལེཊ་བྱེད་ཤོར་ཆ་ལ། Okay, last but not the least, okay. ཁྱོད་ཀྱི་མི་ཡོང་བོ་ལ་བོར་ད་ཡ། སོར་སེ་སི་གི་ལ་བོར་ཡ། ཁྱོད་ཀྱི་ཡུ་ཊུབ་ནང་ལ་ད་ཁྱོད་རྩེ་འགྲོ་ཤོར་མང་པོ་ཆགས་ས། ཀོན་ཊོ་ཝར་སི་འགྲོ། འོང་འདི་གི་ད་ཁ་ཤས་ད་ཁྱོད་རྒྱབ་སྐྱོར་བྱེད་མཁན་ཡང་ཁྱོད་རྒྱབ་སྐྱོར་བྱེད་ལ་ཡ། ད་ཡུ་ཊུབ་ཊི་བེ་ཊན་ཡུ་ཊུབ་ག་ལ་བོར་ད་ཨེ་འདྲ་འགྲོ་ཁྱོད་རང་མིང་ཚོ་ག་ལ་ཡོད་ད་འོ་ནི་མིང་ཚོ་ཁྱོད་ཨེ་འདྲ་འགྲོ་བྱེད་ནི་ལེ་ལེ་ཅི་ག་མིང་ལེ་ད་ཁ་ཤས་དྲང་པོ་བྱེད། ལེ་ཡི་འདུག་ད་མི་ས་ལེ་མ་མ་ཟེར་ཡ། ཉི་མ་དེ་ལེ་ཡི་ད། འོ་ནི་ལེ་ག་རེ་ད། རྩེ་རྒྱ་ནི་ང་ཡར་ལེ་ རྩེ་རྒྱ་ནི་ཡར་ལེ་གི་རེ་རོ་ལེ་ར་འོ་ཟེར། Okay, I guess, maybe མ་རེད། ཁོང་ཚོ་གི་ལ་རྒྱོ་དེ་ཏག་ཏག་འགྲོ་བཞིན་གྱི་རེད། ག་ཟེར་ན་ཨེ་མ་ད་ཡིན་རྐང་བཙུགས་ནས་ངེད་ཀྱི་ཡ་ཕེ་མ་སི་བྱ་ཡི་རྩེ་རྒྱ་དེ་མ་ད་མི་རིག་པའི་ཡ་དེ་ཞི་རྩེ་འགྲོ་ཤོར། ཨ་ནི་མི་དོ་སྣང་མང་ལི་ད་ཆོས་སོ་ད་ཨ་ཧ་གོ་སེ་བུ་མོ་ལེ་རིན་རྩེ་གི་ཨེ་རེ་རེ་ཞི་ནི་མི་མང་ངོ་ཤེས། མི་མང་ལྟ་གི་ད། ཨ་འདི་རོ་ this the next time ཤ། That's it. Yeah, that's it. ཡ་ཨེ་ནི་མ་རེད་ད་ཡ་ངེད་ཀྱི་རྐང་བཙུགས་ནས་བྱེད་ཀྱི་ རྐང་བཙུགས་ནས་རྩེ་རྒྱ་ཡོང་མ་ར་ཁྱེད་ར་ཆ་ཡ་ཞུ། Okay, okay. ཁྱོད་ཉི་མ་ཨེ་རེ་རོ་བྲིས་འདུག་ས། ཡུ་ཊུབ་ངས་སླབ་གོ་ཡོད། འདི་ཁྱོད་རྩེ་རླུང་ལངས་ནས་བྲིས་ཀྱི་རླུང་ལངས་ནས་ ལ་རྒྱོ་ད་བ། ཨ་ལེ་རླུང་ལངས་ལ་རྒྱོ་རེད་ཡ། ཁྱོད་ཚོས་སི་རི་ཡ་སི་མ་ལེན་མ་ཤེས་ཨེ་འདི་ག་ལོར་ད་བྷུ་ལུ་པི་རིན་ཊི་རོ་ཡོད་མ་ད་ཡུ་ཊུབ་ན་ས་ས་ཆ་ཡ་ར་ཨེ་འདི་བྷུ་ལུ་པི་རིན་ཊི་སོ་སོ་ག་ལེ་ག་ཡ་ར། ང་ལ་བྱས་ན་ང་རྟག་པ་ཡུ་ཊུབ་བཟོས་དང་རྟག་པ་རྟག་པ་ཡུ་ཊུབ་བི་ཌི་ཡོ་བཟོ་དགོས་རེད། ཨེ་ཌིཊ་བྱེད་དགོས་རེད། དཀའ་ལས་འདུག་ད། འོ་ན་ལས་སླ་པོ་མི་འདུག་ད། འོ་ན་སུམ་དཀའ་ལས་ཀ་འདུག་ད། ཁྱེད་རང་སྐད་ཆ་བཤད་ན་ཁྱེད་འདྲ་དཀའ་ལས་ཀ་དྲང་པོ་བྱས་ད་ཁྱེད་པའི་ཡུ་ཊུབ་བཟོ་ཡ་དཀའ་ལས་ད་དྲང་པོ་བྱས་ད། དཀའ་ལས་ཏིས་འདུག་ག་དེ་ང་ཚོ་རྟག་པ་བཟོས་ཏེ་འོ་ར། མ་བྱས་ནས། ཨ་ལེ་ཨོ་ཀེ་ཨོ་ཀེ། ཨ་ནི་ལ་སི་ཁྱོད་ར་ཡ་ཁྱོད་ཀྱི་ཕེན་སི་ཡོད་ར་ད། ཁྱོད་ཀྱི་ཧེ་ཊར་སི་མ་རེད་ད། ཨ་ནི་ཕེན་སི་ཡོད་ར་ལས་ད་ལ་སི་མེ་སེ་ཇི། ཨ་ནི་ང་ཚོའི་བི་ཌི་ཡོ་དེ་མཚམས་བཞག་ཧ་ལས་ལམ་པ། ཧ་ལས་ད། Thank you so much མ་རེད། ཐུགས་རྗེ་གནང་ང་ལ་ཨེ་འདྲའི་སཔོར་ཊི་བྱེད་ཀྱི། ཁ་ཅིག་ལ་ང་ཨེ་འདྲའི་ཡུ་ཊུབ་ནང་ང་ཡོད། དེ་ཆ་དང་པོ་ཡ་ཡུ་ཊུབ་ང་ཕེ་མ་སི་ཆགས་མེད་ན། ང་སྔོན་མ་སྔོན་མ་ས་ཆ་དེ་ལ་བསྡད་ཡོད་ན་ང་རང་སྔོན་མ་དེ་དཀའ་ངལ་འགྲོ་ཡོད་ར་དང་པོ་ཤོག་ར། ནང་ནས་པེ་ཤ་ལོང་ཡ་འགྲོ་ད་ཅིག་ཡ་སོ་སོ་པེ་ཤ་མེད་བསྡད་ཀྱི་རེད་ཅིག་ཡ། ད་ཡུ་ཊུབ་ནས་ང་དེ་ཞིག་དེ་རིང་སང་སི་ཊེ་བལ་ཆགས་ཅི་ཡ། ཡུ་ཊུབ་ཀྱི་བཀའ་དྲིན་ལས་ནི་ནང་ལ་པེ་ཤ་ལོང་དགོས་ཁེ་གི་མི་འདུག་སྤུན་ཀྱག་བུ་དང་དེ་ཚོ་ལ་པེ་ཤ་ལོང་དཔུང་ཀྲང་ང་ཕར་ཁྲིད་གི་དེ་རིང་སང་ཡ། ནི་འདི་ཚང་མ་ཡུ་ཊུབ་ཀྱི་བཀའ་དྲིན་རེད་ཡ། ཨ་ནི་ཚང་མ་ལ་ thank you so much ཚང་མ་ནི་སཔོར་ཊར་དང་ཧེ་ཊར་ལ་བི་ thank you ཁོང་ཚོ་གི་ཧེ་ཊར་གི་མ་ལྟ་ན་ཨ་ནི་ང་གོ་བ་ཡིན་གྱི་རེད་མ་རེད། ཧེ་ཊར་དང་ཨ་ནི་སཔོར་ཊར་གི་ཚང་མ་ལ་ thank you ར། ད་ལྟ་ང་ཨེ་ཇི་ཏི་སི་ཀྱུ་དེ་ག་ཞུ་ར་ཚང་མ་ ཡུ་ཊུབ་ཁོ་རང་ཚོ་གི་བ་དོ་ལ་དེ་ར་ཚང་མ། Yes. Okay. རེད། That's it, guys. ཨ་ནི་ཁྱེད་ཚོ་བི་ཌི་ཡོ་སྣང་འགྲོ་ན་དེ་ལའིཀ་བྱ་ཆོག་མ་བརྗེད། ཨ་ནི་ ཚང་མ་ལ་ང་ཚོ་གི་སིང་ཏ་ལ་ལ་ཨ་ནི་སཔོར་ཊ་བྱེད་རོགས་བྱེད། ཁོ་ལ་ཡ་སབ་སི་ཀ་རའིབ་བྱེད་རོགས་བྱེད། ཆེ་ནལ་ལ་ཁོ་ཆེ་ནལ་ལྟ་ད་སྐྱིད་པོ་རེད། ང་ཡི་ལྟ་གི་ང་ཡི་ཆེ་ད་ཡི་ཚོ་ད་ང་ཡི་ལྟ་གི་ད་ཝེ། Okay. སི་པེ་ཤ་ལི་ང་ཁོ་ཆ་ཁར་ལྟ་གི་ལ་ཁོ་རི་བིའུ་ཡི་ཁྲིག་ད་ཡ། ཁྱེད་ཀྱི་གཞས་ཚང་མ་རི་བིའུ་ཡི་ཁྲིག་ད་ང་གཞས་མ་ལྟ་གི་ལ་ཁོ་ལྟ་གི་ད་ང་། ཇེ་ངོ་ནས། ཧོ་ལྟ་གི་ད་ང་། Nice. So guys, ད་རེ་ཆི་ཁོ་ལ་ཆེ་ནལ་སབ་སི་ཀ་རའིབ་བྱེད་རོགས་ བྱེད། Yeah, guys, that's it. ཨ་ནི། Yeah, see you guys in the next video. Okay, bye. Bye bye. नहीं नहीं नहीं, सोचिए मत। सब्सक्राइब कीजिए। རེ་པིཌ་ཕ་ཡར་ཡོད་མ་རེད། མ་རེད་མ་རེད། འདི་ཆ་བི་ཌི་ཡོ་ལོག་ར།